Chin Connection thlir ngaitu, duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini April ni 1, 2025, Tlawngkan ni hnih zinglam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan ding mi pawl tla cu CDF Matupi Brigade 2, Kaisi Battalion ih ralkap pakhat nunnak liam. Biuha ṭha zet kan tuah zo, tiah PDF Zolen in an sim. Pengpi pasarih ah ralhrang in bomb an thlak. Gaza thlanglam ah Israel pawl umhmun an khuar thawk ti pawl an si ding. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisak dingin kan lo sawm. CDF Matupi Brigade 2, Kaisi Battalion ih ralkap pakhat nunnak liam. Chin ramkulh thlanglam hmunram sungih um Matupi peng sungah hram bunin, Pau dothlengnak sungah ralhrang doawknak sungih tel CDF Matupi Brigade 2, Kaisi Battalion ih ralkap sungtel pakhat cu a nunnak a liam, tiah ṭuanvo neitu lam cun an sim. Chinland Defence Force, CDF Matupi Brigade 2, Kaisi Battalion, Battalion 3 ah Myanmar rampi zalennak ding hrangah ram le miphun hrangih hnaṭuan rero laitu Salai Sangdar Sin cu amah ih thukamnak a tuah bangtukin ralhrang kawngsil pawl ih thuneihnak paithlak thluh in Chin ramkulh sung ihsin ralhrang dawihlo thluh dingah le federal democracy rampi dinsuahnak ding hrangih hna a ṭuan rero lai ah ni 30 March, 2025 sun ah damlonak ruangah ruahban lopi mual in liamsan. Dothlengnak sungih tel Salai Sangdar Sin cu ram le miphun hrangah a hnaṭuan famkim zet ih tuahsuaktu a si ruangah CDF Matupi Brigade 2, Kaisi Battalion, Battalion 3 pawl in upatnak sangbik kan pek ih a tantami innsang sungkhat pawl ih an riahsiatnak pawl khal kan ṭawmpi a si, tiah Chinland Defence Force, CDF Matupi Brigade 2, Kaisi Battalion, Battalion 3 pawl cun an riahsiatpinak an langtermi cu an thusuahmi sungah an tarlang. Biuha ṭha zet kan tuah zo, tiah PDF Zolen in an sim. Myanmar ram sungih thuneihnak latu ralhrang kawngsil cimit dingah operation thu le ramkhel thu ih hmalaknak kan neihmi ah ralkap komkhawm dan diktak, san a manmi training tuahnak le maha biuha diktakin timtuahnak kan nei thluh zo, tiah PDF Zolen cun an thusuahnak sungah an tarlang. Zomi Federal Union, ZFU, PDF Zolen cun Chin ramkulh sungah Chin Brotherhood le ṭangkhawm mipi ralkap pawl thawn rapthlak zet ih ralhrang doawknak kan fehpimi ah nasa zet ih hlawhtlinnak kan hmuh zo vekin Zomi ralthuam kai pawlkom pakhat dinhmun in ralhrang doawknak kan fehpimi sungah hmuhtonnak tam zet kan neih hnu ah thazaang a cakmi, fehdan diktak a neimi pawlkom pakhat ah kan ding thei thlang. Chin ramkulh level dinhmun ih kan zoh tikah operation thu le ramkhel thu ih cangvaihnak kan tuahmi ah Interim Chin National Consultative Council, ICNCC, Chin Brotherhood pawl thawn kut kai aw in ralhrang kawngsil kut hnuai ihsin kan zalen ih Chin ramkulh sungih um tualsung mipi kan zaten dik le fel zet ih kan zalen theinak dingah pehzom in ralhrang doawknak kan fehpi vivo ding a si. Kanih Zomi Federal Union, ZFU, PDF Zolen tla cu ralhrang kawngsil thuneihnak dokal in Chin ramkulh Tonzang, Chin ramkulh Tidim, Kali le Myanmar ram sung hmun tinkim ih um dothlengnak sualtu sungih hruaitu pawl thawn a liamcia 2021 kum March ni 30 sun ihsin thawk pawlkom kan rak din ih 2025 kum March ni 30 sun hi pawlkompi kan dinnak kum 4 kimcam a si. March ni 30 sun ih kan tuahmi PDF Zolen ih ralkap thazaang larawknak kan tuahmi ah ralkap thazaang mipum 100 tlun kan tel thei. Kan pawlkompi sungin thazaang mipum 30 tluk a ummi nuralṭha minung 10 pawl khal in sniper an kah thiamzia an langter ih ralthuampi kaitu pawl khal in an thiamzia an pholang. Zolen hmunram le hmailam cu ZFU, PDF Zolen, ralthuam kai pawlkom kut sungah a um ih khuapi lak doawknak hrangih a ṭulmi pawl khal kan ralkap pawl in timtuahnak an nei thluh zo. Kanih Zolen hmunram sungah kanmah Zomi pawl ih hmailam caan cu kan kut sungah a um. Tufangah kan hmai ah a ummi kan khuapi kanmah ih kan lak theinak ding kanih Chin Brotherhood dinhmun in tufangah Falam khuapi lak doawknak kan fehpi rero lai fang caan a si. Cuvekin kanih Chin Brotherhood pawl ih operation kan fehpi bangtukin khuapi lak doawknak cu sunzan um men thiam loin kan thazaang hmuahhmuah suahkhawm ih kan zuam rero lai fang caan a si. Kannih mipi ralkap dinhmun in kan khuapi kanmah ih kan lak theinak dingah ziangvekin timtuahnak kan nei ding, a ṭulmi pawl cu ziang an si ti vek khal nasa zetin kan ruah a ṭul. Kan khuapi cu kanmah in ralhrang council kut sung ih kan lak thei hnu ah kan zalen thei ding a si. Chin ramkulh sung ih um tualsung mipi pawl ih hmailam caan hi Chin Brotherhood pawl kompi kan fehpimi operation parah tamzet a ṭhum aw. Hlawhtlinnak maksak kan hmuh vivo theinak dingah ramsung ramleng ih um duhdawtu mipi pawl khal pehzom in bomnak in pe hrih hram uh law. Cuvekin operation thu, ramkhel thu ih a ṭhangsomi thleng danglam awknak parah kan zaten kan ṭul bikmi zalennak, bangran awknak, tluktlang awknak le kanmah ih duhmi kanmah tein kan tuahsuak theinak ding, aamahkhan a ummi federal rampi kan dinsuah theinak dingah a dang tlangpar tualsung mipi pawl thawn kut kai aw in hmalaknak kan nei vivo ding a si. Kumpi kum 4 sung ralhrang dovawknak kan fehpimi ah ram le miphun hrang ih nunnak petu kan paralṭha, kutke sungraltu, neihsiah sungraltu le ralhrang thuneihnak dokal ih cangvaihnak tuahtu nan zate hnen khalah upatnak sang bik kan lo pek a si, tiah Zomi Federal Union, ZFU, PDF Zolen cun an thusuahmi sungah an tarlang. Pengpi pasarih ah ralhrang in bom an thlak. Myanmar ram sungah rapthlak zetin linghninnak a suah March ni 28 ihsin March ni 31 sun tiang pengpi pasarih sungah ralhrang council pawl in nasa tukin raldonak vanzam thawn bom an thlak thotho, tiah hmunram um a pehpar awtu ṭuanvo neitu lam cun an sim. Pauk peng sung ih tualsungmi pakhat cun vanzam aw kan theih tikah linghninnak ruang ih harnak tongtu pawl bawm dingin vanzam a ra thleng tiah kan ruat. Asinain ralhrang pawl in raldonak vanzam thawn bom an thlakmi a si. March ni 31 zinglam nai 6 tluk ah Makui ramṭhen Salin peng sung ih um Ṭangiau khua ih EPC zung kiangah ralhrang pawl in bom an thlak. Tualsung mipi nunnak liamtu cu an um lo. Ralhrang pawl cun zinglam nai 9 hrawngah bom an thlak. Tualsung mipi pawl cu tlannak ding an neih lo ruangah an tuar cuahco men, tiah Pauk peng sung ih tualsungmi pakhat cun a sim. Cuvekin March ni 31 zinglam nai 10 le minit 10 tluk ah TNLA kilbetnak hmunram Nawngchu peng Ceuhcian khua cu ralhrang council pawl in 120 mm phur theimi drone thawn bom an thlak. March ni 30 zinglam nai 11 tluk khalah Makui ramṭhen Pauk peng sung ih um Yuatik khua cu ralhrang council pawl in raldonak vanzam thawn bom an thlak ruangah meisa kang a suak. Leilam ih dovawknak a suah pang ding kan phan tuk ruangah a hmun ih va zoh ngamtu kan um lo. Tualsung mipi umnak inn kangmi a tam zet ko ding. March ni 31 sun tiangah meisa khu hmuh ding a um rero lai. Tualsung mipi umnak inn kangmi pawl hi ralhrang council pawl ih an ur hrimmi maw a si lo le bom an thlaknak ruang ih a kangmi a si ti cu kan thei fiang lo. Ralhrang pawl in tuih ṭum ih bom an thlaknak ah hin Tada-U vanzam ṭumnak ihsin vanzam an hmang lo. Vanzam ṭumnak a siatmi a um ruang khalah a si thei. Hmun dang vanzam ṭumnak cu anmah kel tein an si. Makui vanzam ṭumnak ihsin March ni 31 Salin peng lamah bom an thlak. Mikthila vanzam ṭumnak ihsin Tawngu lamah bom an thlak. Chin ramkulh Falam khuapi lam khalah vanzam a her kual rero tiah kan thei. March ni 28 ihsin March ni 31 sun tiangah Makui le Mikthila vanzam ṭumnak ihsin a zamsuaktu vanzam pawl cun ṭum 20 ṭum bom an thlak tiah NSA ih ṭuanvo neitu pakhat in a sim. Myanmar ralhrang council pawl cun an vanzam pawl cu linghninnak ruang ih harsatnak tongtu pawl bomnak ah hmang loin mawhnak nei lo tualsung mipi pawl cu tum hrim zetin bom an thlak sawn a si. Linghninnak ruang ih harsatnak tongtu tualsung mipi pawl hrang minung nunnak ruat ih bomsannak langternak ah tiin March ni 30 sun ihsin April ni 12 tiang kahcolhnak kan tuah ding a si, tiah National Unity Government, NUG, cun March ni 29 sun ah thusuahnak an tuah. Asinain ralhrang council pawl cun March ni 31 sun tiang ralkahnak vanzam thawn bom an thlak rero lai. Linghninnak ruangah March ni 31 sun tiangah tualsung mipi minung 3111 an thi zo ih, hriamhma ngahtu minung 3294 an kim. Ralhrang kawngsil pawl in March ni 30 sun ih thusuahnak an tuahmi vek a si ahcun, linghninnak ruangah tualsung mipi minung 1700 an thi ih, minung 3400 in hriamhma an ngah, tiah an phuang. Ralhrang kawngsil pawl hin ziangkim thudik an sim lo ih, an sualnak an hup sawn ṭheu. Harsatnak tongtu pawl bawmhnak ah hin ralhrang kawngsil hnakin ramleng ihsin bawmhnak petu runsuah hnaṭuantu an tam sawn, tiah ramsung media lam cun an tarlang. Ralhrang kawngsil pawl cun ṭhat cuh le hmin mawiternak in linghninnak ruangih nunnak liamtu le neihsiah sungraltu pawl hrangah Myanmar rampi dinhmun in riahsiatnak nipi siseh, tiah March ni 31 ihsin April ni 6 tiang ni 7 sung kan bikhiah a si, tiah ralhrang kawngsil pawl in March ni 31 sun ah thusuahnak an tuah. Gaza thlanglam ah Israel pawl umhmun an khuar thawk. Gaza tipikulh thlanglam hmunram sungah kilhimnak hrangih umhmun khuarnak ding an humhalh cianak hmunram ih umhmun an khuar vivo theinak dingah Gaza Strip thlanglam kilhimnak zun hrang Rafah khuapi Jenin veng sungah Israel leiralkap pawl an cangvai thok zo ih umhmun khuar dingin hmunram an halh rero zo thu Israel ralkap pawl in an sim. Israel ralkap pawl cun Hamas ralthuam kai pawl in an kaihmi an mipi pawl an thlah theinak dingah nasa sawnin ralkahnak vanzam thawn bom thlaknak siseh, leilam khal in davawknak nasa tukin an fehpi. Hi thu ah Gaza khuapi sungih umhmun khuartu Hamas ralthuam kai pawl cun tu vekin Israel pawl an cangvaih vivo ih davawknak fehpi sal in raldonak vanzam thawn bom in thlak peh vivo a si le Israel mipi kan kaihmi pawl kan that thluh ding. Cuti a si lo hmanah thidok nungngan in kan hrem sawn ding a si, tiah Israel hnenah ralrinnak an pe. Israel ralkap pawl in Gaza khuapi ah a liamcia March ni 18 sun ihsin thawk ralkahnak vanzam thawn bom an thlak sal hnu ah Palestine mi le sa a mal bik minung 900 tlun an thi zo, tiah Gaza khuapi sungih um Palestine harhdamnak zungpi lam cun thusuahnak an tuah. Israel lam cun tu vekin ralkahnak vanzam thawn bom kan thlak salmi thei thiam loin Hamas ralthuam kai pawl in kan mi le sa an kaihmi an thlah duh cuang lo a si ahcun Gaza ram sungih hmunram dang pawl khal kan la vivo ding ih davawknak nasa sawnin kan fehpi ding a si, tiah Israel ram Prime Minister Benjamin Netanyahu in a sim. Israel ralkap sungih ṭuanvo neitu pakhat cun Lebanon ram ihsin Israel ram sungih an kahmi missile pakhat cu vanboruak ah kan kah puaksak thei. Tu vekin Lebanon hmunram sungih um Hezbollah ralthuam kai pawl in kan ram sungih missile an kah ruangah kan ih Israel ram humhimtu IDF pawl khal in anmah hnakin nasa sawnin sanletnak kan tuah ding a si. Lebanon hmunram sungih um Hezbollah ralthuam kai pawl hin davawknak fehpi sal an duh ti cu a fiang zet. Davawknak fehpi sal ding khal in timtuah cia kan si, tiah Israel ralkap sungih ṭuanvo neitu pakhat cun AP thuthang ah a sim. Israel ram saklam hmunram sungih um Galilee hmunram pawl cu missile thawn an kah. Himi hi Lebanon ram sungih um Hezbollah ralthuam kai pawl ih hmalaknak a si. Galilee hmunram sungih um tualsung mipi pawl hi kanmai kilhimnak hnuai umtu pawl an si. An thinphannak le an ningṭihnak pawl khal kan theihsak thluh. Curuangah kan ih Israel ram humhimtu ralkap pawl cun daiten takin kan zoh liam men lo ding. Kan ram mipi pawl ih kilhimnak cu kanmai kut sungih a ummi a si ruangah nasa sawnin sanletnak kan tuah ding a si, tiah Israel ram sungih Defense Minister Israel Katz in a sim. Lebanon hmunram sungih um Hezbollah ralthuam kai pawl in a ṭum hnihnak missile an kahmi cu Israel ram ah tlapuak loin Lebanon ram sungah a tlapuak, tiah an sim. Hi thil thlengmi thu pawl thawn pehpar aw in Lebanon a cozah a si lo le Hezbollah ralthuam kai lam cun zianghman thusuahnak an tuah betmi hmuh ding a um lo. Kan dung naite khalah Lebanon ih um Hezbollah ralthuam kai pawl cun Israel ram sungah missile an kap ih Israel lam khal in Lebanon hmunram sungah raldonak vanzam thawn nasa tukin bom an thlak, tiah Reuters thuthang in an phuang. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm theimi a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate parah kan lungawi.